Håfa adai. Guåhu si Anna. Yan guåhu si Jules. Yan hami i Mama'tinas na Famalao'an. Ya på'go para bai in fa'nu'i hamyo taimanu mama'tinas hågun suni. Para este na fina'tinas un nisisita spinach, lechen niyok, åhos, siboyas, mango', asiga, lemon powder, yan donne'. Gisa i siboyas yan åhos, yan i låña pat i mantekiya asta ki kulot chukulåti i kulot-ña. Pues po'lo i feggon-mu gi entalo' i mås takpapa' yan midiånu na minaipe. Pues nå'yi hålom i la'uya unu na låtan lechen niyok ya yalåka'. Despues di enao, nå'yi dos na kuchålan mango' ånglo' ya nå'yi påpa' dídide' na lemon powder. Pues na'siguru na lågu i hanom-ña i frost na gollai spinach. Pues un fa'gåsi yan un chuda' i hanom-ña. På'go un nå'yi i spinach gi la'uya ya un båtte todu. Pues nå'yi dos mås na låtan lechen niyok yan lokkue' i lemon powder, i matigis na donne', yan asiga, pues templa asta ki ya-mu. Ready? Yeah. Kontinuha yumalåka' i nengkanno' asta ki mumåñaña' i spinach gi minalago'-mu. Enao ha'. Un plånta ya un gosa. Si Yu'os ma'åse'.